Ja' bal te bi ya'el slok abak'etal, jun bal awo'tan ya'te. Ja' bal te ya. Bintik ut'il ya'el a te jich bit'il ya apik ya'el te k'umilal bay ajch'al bay ya x'a'tejate. Jun ko'tan te x'a'tejone, jun ko'tan te mak lok'on ba yats'ine, jun ko'tan xlok'on beel, jun ko'tan x'a'tejon. Jun ko'tan sujton xan tal ts'in. Ja'nax a te jna' xan tal ts'in Dios ts'in tame. K'alal xlaj ko'tan a'tele jna' Dios ts'in, jk'opon ka'y ts'in Diose, lek ya sujton tal ts'in. Jich te bay kax ban me a'tel me si'bej, jun ko'tan ts'in. Biluk ya jpase, jun ko'tan ts'in te x'a'tejon, xtunon a. Jun ko'tan. Manchuk nanix te me ay bi xti'ban a kaltik a te, pero ja' te jun nanix ko'tantik a te xbotik ta a'tele. A veces ja' me jich ta jich ya jk'opontik Dios ts'in, wokol awal te awak'be jwe'ele xotik, wokol awal te bit'il lek kax k'ax te k'ale xotik. Como te namej ma yu'unix ma jichuk a kal ya jwe' a. Ma'yuk jich noj jch'ujtik, ma'yuk jich yan yantik bi ya jtuuntik, ma'yuk. K'alal ma to xchiknaj tal a te Diose, k'alal ma to xpujk' ta yip yu'el a te Diose. Ma'yuk. Ma'yuk. Ja' kal ay jwokoltik ta wi'nal, ay jwokoltik ta takinti'il. Ma'yuk bintik ya ata ts'in, ma'yuk, yu'unix ma'yuk a. Pero ja' ya'tik teme a ts'in jna'tik ya kalbetik wokol ts'in Diose. Como k'alal ts'in te bay bit'il ay ts'in te ja'nix jich ya xlubotik ts'in, xti'ban ts'in k'alal ya xsujtotik tal ta a'tel ts'in, junejtik k'alal a ts'in k'alal ya xbotik ta a'tel. Ya x'a'tejon ts'in, x'a'tejon, si'bejon. Pero ma'yuk ya'el te ants te mach'a sjunej yale, ma'yuk te ma stak' x'a'tejike. Spisil x'a'tejik te mach'a suntik la alala. Ma'yuk bay ya yich' alel te yu'un ma x'a'tejik o yu'un ma'yuk bintik ya spas. Me, ma'yuk. Mach'a ts'i yalbet. Ja' te bay bok bayel k'amotik a ts'i xpaxajotike. Bueno, ya nix ban tek'etel ts'i ya jk'olbel ts'i nae, pero ja' ts'i te ma xba spaj ka'iy jo'tike la ts'i. Ma xba spaj jo'tike ka'iy la ts'i, como melel yu'un bit'il ya awich' xpaxan ta ku'el jo'tik. Ban paxal ts'i, xban ts'i, ma kanimal kets ta ochel ts'i bok ts'i bintik ya jtun ts'ine, mak ma'yuk ts'i chenek'e, ma'yuk ts'ine. Sino lej ta ochel ts'i bintik bokil we'bat tabel ts'ine. Ja' la, bintik la ya'el ya awa'y aba te jach' ay ma'yuk ya alap atepe. K'uxik ts'i yutik kakane ma. Pero yu'un bal ya amulan ya jach'uk, ay ma'yuk ya alape. Ja' bal ta ma'yuk ya jlape. Yak ts'i yu'un ya xlaj och ts'ubil lum a ka'y ts'in ta jtep. Ya xlaj och ts'ubil lum a, ya xlaj ochel ts'i. Teme a ts'i ya jlok'aj ts'i, ya xnoj tal ta ts'ubil lum a ka'y ts'i jtep. Pero lek nix awa'y ts'i ya xbeenat ta lumilale. Lek nix a ka'y ts'i, pero k'uxik a ka'y ts'i banti ya jlajin ta te'em. K'uxik me ts'i. Ja'nax me ts'in te bit'il, ja' ya xnoj tal ta ts'ubil lum ya ts'i jtepi. Teme la ts'i ma jlape. Ma jlap ts'in tame, ya xnoj tal ta ts'ubil lum a ka'i, jich ma jlap.